Kalaallit Danmarkimiittut pisortanit ikiorsiissutinik pisartagaqartut ukiuni kingullerni amerliartupiloorput. Ukiummi arfineq-pingasut ingerlanerinni ikiorsiissutinik pisartagaqartut marloriaatinngorsimapput. Allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, sisamanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut ataasinngorpat ikinnerussuteqaleratarsinnaapput. Nunatsinni meeqqat ikiorneqarnissaat tunngavigalugu Naalakkersuisut danskit naalagaaffiannut ikioqqullutik saaffiginninnissamut Inatsisartuni peqquneqassanersut ataasinngorpat oqaluuserineqassaaq. Naalakkersuisut avaqqullugit amerlanerussuteqartut Inatsisartuni aalajangiiffigisassatut siunnersuutaat ataasinngornermi siullermeerneqassaaq. Naalakkersuisut taamaalillutik ikinnerussuteqaratarsinnaapput. Nunatsinni meeqqanik inuusuttunillu isumaginninnikkut sullissinermut tunngatillugu Danmarkimi ikioqquneqarnissamik Naalakkersuisut saaffiginnissuteqarnissaat partiinit piumasarineqarpoq. Partiit amerlanerussuteqartut, tassalu Partii Naleqqap, Suleqatigiissitsisut, Atassutip, Inuit Ataqatigiit Demokraatillu atsioqatigiinnikkut aalajangiiffigisassatut siunnersuut Inatsisartunut oqaluuserisassanngortippaat. Isumaginninnermut naalakkersuisup Martha Abelsenip Tasiilami isumaginninnikkut ajornartorsiutit pillugit paasiniaaqqaarnissaminik isummani suli aalajangiusimallugu KNR-imut ippassaq oqarpoq. Naalakkersuisullu isumaa allanngoqqullugu Inatsisartut ataatsimiittarfissuanni ataasinngornermi ernertumik iliuuseqarnissamik piumasaqarput. Naalakkersuisup isummaminik allannguiniannginnera pillugu partiit piumasaqartut Naalakkersuisunut ikorfartortaasuni Demokraatinit aggersarneqassasut Demokraatineersup Nivi Olsenip KNR-imut ualeq manna oqaatigaa. Aamma naalakkersuisuujunnaartitsinissamik siunertaqaratik Nivi Olsenip ilanngullugu erseqqissaatigereerpaa. Ulluni kingullerni oqallisaaqisoq sammiinnassavarput, tassalu inunnik isumaginninnermik ajornartorsiutit pillugit nunatta Danmarkimut ikiorneqarnissaanik partiit amerlanerussuteqartut piumasaqaateqarnerat. Innuttaasulli qanoq isumaqarpat? Tamanna Ilulissani ippassaq naapitatta isummersorfigaat. Danmark isumaginninnikkut ajornartorsiutit pillugit ikiuulli, partiit amerlanerussuteqartut taama piumasaqarput. Innuttaasulli Ilulissani naapitagut allaanerusumik isummerput. Isumaqarpunga una piffissaq, maannakkut piffissaq atorneqartoq qineqqusaarnermut. Malunnartorujussuuvoq taanna. Isumaqarpunga ilumoortoq taakku sumiginnarneqartut aaqqittariaqarsoraakka. Uanga isinnik aammalu Danmarkimut ikiortissarsiussagutta aappaatigut qangajalluni. Aamma Naalakkersuisut imaluunniit tamakkuninnga sullissisut alakkaqqaarsinnaagaluarnerlusi. Det, som jeg tænker på allerførst, det er, at hvis jeg selv havde... Eqqarsaatigisara siulleq tassaavoq uanga nammineq ajornartorsioraluaruma ikiorneqarnissara pisariaqarluni, taava uannut pingaaruteqarsimassagaluarpoq uanga nammineq oqaatsikka atorlugit ikiorneqarnissara. Taamaammat naapitatta pingasut Naalakkersuisut isumaginninnermut suliassaqarfimmi ikiorneqarnissamik noqqaassuteqarlutik danskit naalagaaffiannut saaffiginnissanngikkallartut isumaqarput. Uanga nammineerlunga naalakkersuisoq Martha Abelsen taperserpara assut sakkortuumik, isumaa ajunngitsorujussuuvoq nammineerluni tappuunngarniarlugit. Susorpiarpiannik pisariaqartitsisut aamma oqaloqatigissavai. Imaanngitsoq Danmarkiminngaanniit aggersut sianigisaqanngillat tamakkua nunatsinni pigunik uterunillu qanoq oqalussisut nalullugit. Tamakkua pisariaqartinngilagut. Tassami nammineq Kalaallit Nunatsinni pimmat nammineq takoqqaartariaqaramikku, ilaat nunat allamiinnaat aamma ilassarsiussagutta tulluanngitsutut isigivara. Naalakkersuisullu suliaat naapitatsinnit tatigineqarput. Aamma ingerlasoqareerpoq assigiinngitsunik ikiuutaasartunik aammalu ikiuutinik aamma ingerlasoqareerpoq, kisianni taakkua ajortortaqarsimammata taava inuttaa oqaloqatigineqartariaqarput qanoruna. Taava tassani pissarsinerussuugut taamaalilluta. Tassa piaartumik aaqqitassaapput, aaqqinniartariaqassaaq. Jeg synes jo, de har taget fat om roden. Vi taler om det. Isumaqarpunga ajornartorsiutip qitia tikinneqarsimasoq. Eqqartorpagummi susoqarlunilu. Kisianni soorunami tamatta utaqqivugut tigussaasumik iliuuseqartoqarnissaanut. Maanna takorusulerparput susoqarnissaa, kisianni aamma akuerisariaqarparput ullormit siullermit allanngortinneqarsinnaannginneri. Suliassartaqangaatsiarpormi uanili pingaarneruvoq ajornartorsiutip ukkatarinissaa. Atorfillit Kattuffianni ilaasortat aningaasarsiaasa qaffaatissaat 19 million koruuniusut ilaasortanut tamanut taasissutissatut nassiunneqartoq siulittaasup Dina Olsenip ilisimatitsissutigaa. Atorfillit Kattuffiat Namminersorlutik Oqartussallu isumaqatigiinniarput. Illuatungeriillu maajip 6-anni atsioqatigiissinnaasimapput. Tapillu katinnerinit 5,33 %-iusoq ukiuni sisamani atuuttussaq qaffaassutissatut inissinneqarpoq. Aningaasarsianik qaffaatissaq ilaatigut tjenestemandinut, inunnik isumaginninnermi suliaqartunut, nakorsat allattaanut kiisalu kigutigissaasunut immikkut isumaqatigiissuteqartunut tunngassuteqarpoq. Ilaatigut qaffaanermi inuussutissarsiutigalugu ilinniarfinni nioqquteqarlunilu ilinniarfinni ilinniartitsisut akissarsiaat 8.000 koruuninik qaffanneqarput. Atorfillit Kattuffiat ullumi 1.150-inik ilaasortaqarpoq. Siorna piffissaq taanna 990-iusimapput. Politikerit silap pissusiata allanngoriartornera suli naammattumik pimoorutinngilaat, Demokraatit sinnerlugit Folketingimut qineqqusaartuni nukarlersaasoq Sascha Blidorf Nuummi GUX-imi 2.g-mi atuartoq oqarpoq. Sascha Blidorf 18-inik ukiulik inuiaqatigiinnut ilisaritereerpoq. Siusinnerusukkummi silap pissusiata pingaartinneruneqarnissaa anguniarlugu akerliussutsimik takutitsinermik aaqqissuusseqataavoq. Sascha Blidorfilu nunatsinni aaqqitassat allat amerlasuut eqqumaffigalugit oqarpoq. Pissanganaraluaqalutik kisianni oqarnittut politikerit silap pissusiata allanngornerata akiorneqarnissaa pillugu annertuallaartumik sulissuteqanngimmata uanga sulissutigerusuppakka, Sascha Blidorf oqarpoq. Kalaallit Danmarkimiittut pisortanik ikiorsiissutinik pisartagaqartut ukiuni kingullerni amerliartupiloorput. Ukiummi arfineq-pingasut ingerlanerini ikiorsiissutinik pisartagaqartut marloriaatinngorsimapput. Kalaallit Nunaanni inunngorsimasutut nalunaarsorsimasut siorna 2018-imi 16.472-iupput. Taakkunannga pisortanik ikiorsiissutisisartut 2008-mi 762-iusimariarlutik 2016-imi 1.842-nngorsimapput. Tassa ukiut arfineq-pingasut ingerlanerini 1.080-inik ilasimapput, taamatullu marloriaataat sinnerlugu amerlillutik. Kalaallit Danmarkimi najugallit ikiorsiissutinik pisartagaqartut amerlingaatsiarsimanerisa qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanerat Folketingimi qineqqusaartut TV-kkut ippassaq oqallitsinneqaqqaaramik sammisaanut ilaavoq. Kalaallillu naalagaaffeqatigiinnut ilaagaluarlutik Danmarkimut pigaangamik immikkut ikiorneqartalissappat? Kalaallit Danmarkimiittut suliffeqanngitsut qanoq ikiorneqarniarsinnaaneri ilaatigut oqalliffimmi sammineqarpoq. Danmarkimiittut iliuuseqarfigisariaqarpugut immikkut oqaatigineqartutut. Folketingimut qinigassanngortittut oqallittunnguupput. Sammisaammi kalaallit Danmarkimut nuunnerit atugaat pitsanngorsarniarlugit qineqqusaartut ippassaq TV-kkut eqqartorpaat. Uastin isumaqatiginngilara. Danmarkimut ilinniariarluni nuunnerit ilaata tarnikkut napparsimalernini pissutigalugu ilinniakkani unitsittariaqalersimavaa. Kulturillu allaanerunera peqqutigalugu ikiorsiissutinik pisartagaqarnialerneq ajornanaarsimavaa. Pisortaninngaanniit taanna paasineqarsinnaannginnera taannartaa assut ippinnartorujussuuvoq. Isiginnittariaatsigut aamma allaanerugamik. Kalaallit Nunaanniissimasuuguma oqarlunga imaappunga unitsiinnarsinnaagaluarpaannga, taava allamut nassiullunga. Taava maani taanna ilumut ajunnginnersunga inissinniaqqaassavaat. Uteqattaaringaatsiarpunga qanoq inissisimaneq pillugu. Atorneqarsinnaanngittuusariaqarpoq. Taamatullu ajornartorsiortut qanoq ikiorneqarsinnaaneri assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq. Qanoq paasineqartiginersut aamma apeqqutaagami. Inooriaasiminut taama iserneq, taanna ikiornerusariaqarparput. Nutserisumik amigaateqarpata, nutserisumik tunineqartariaqarput. Kalaallit Nunaanni innuttaassuseqarpugut, qallunaatut aamma. Taanna illersortariaqarparput aamma. Kisianni sooruna qanoq isilluta uagut immikkuullarissut isigineqassagatta? Kulturerput piinnarlugu? Mille Schiermacher kalaallit inuusuttut Danmarkimut nuussimasut atugaat pillugit misissueqataasunut ilaavoq. Inuusuttut atugaat politikkikkut aaqqiivigineqassappata Danmarkimut nuunnermikkut ajornerusunik atugaqalinnginnissaat Folketingimi ilaasortat nunatsinneersut isumagisariaqaraat taanna oqariartuuteqarpoq. Angilaat inuttut. Siumumiit qinigassanngortittut ilaat aaqqiissutissamik saqqummiussivoq. Kommunit peqatigalugit Danmarkimi inuit sulilersinnissaat aamma immaqa sulilereernerminni nunatsinnut angerlaqqinnissaat, nunatsinni tunniusseqataaqqinnissaat aqqutissiuukkusupparput. Nunatta Qitornaanniit aamma taama isumaqarput. Isumaqarpugut aningaasaliisoqartariaqartoq kommunit Danmarkimi KL suleqatigalugu, tassalu Danmarkip KANUKOKA-a. Taakkua suleqatigiillutik naalakkersuinermullu aamma nunasisartunut naalakkersuisoqarfiit qulakkeerniassavaat qanoq isillutik kalaallit Danmarkimi najugaqartut inooqataanissaminut ajornartorsiuteqartut sulilersinneqarlutillu systemimi atuisuujunnaarsinneqarsinnaanerat aqqutissiuunneqassasoq. Kalaallit Danmarkimi najugaqartunit 25-nit 50-inut ukiullit akornanni 33 procentiinnaat suliffeqarput. Folketingimut qinersinissamut tunngassuteqartut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. New Zealandimi nunap iluani aatsitassarsiorfik 2010-mi nakkaattoormalli matoqqatinneqareersoq assallugu misissuiffigineqarnialerpoq. Aatsitassarsiorfimmi sulisut 29 taamani ajutoortoqarmat matoorussaapput ajunaarlutillu. Aatsitassarsiorfiullu ulorianarnera peqqutigalugu iserfigineqarnissaa oqartussani 2010-mili inerteqqutigineqalerpoq. Aatsitassarsiorfiup ajutoorfiusup misissuiffigineqarnissaa 2017-imi ministeriuninngortup Jacinda Ardernip qineqqusaarutigaa maannalu tassa misissuisoqartussanngorpoq. Kikkut ajutoornermi akisussaasuunerisa inissinneqarnissaat misissuisoqarnerani inerniliunneqassasoq ajunaartut ilaqutaasa neriuutigaat. Indiami Bharatiya Janata Partiimik tapersersuisut partiit tapersersukkamik allaffeqarfiata silataani ullumi nuannattunnguupput. Ministeriunerusormi Narendra Modi ajugaassasoq qinersinermi kisitsinerit inernerigallagaasa takutippaat. Indiami innuttaasut qinersinissaarsuat qinersinernut arfineq-marlunnut agguarneqarsimasoq aprilillu aqqarnaniit aallartittoq naammassisimalerpoq. Qinersinissaarsuarmi 600 millionit taasisimapput, taakkulu kisinneqarneri ullumi aallartinneqarlutik. Qinersinissaarsuaq nunarsuarmi qinersinerit akisunerpaartarigaat ilisimasallit naliliipput, tamannami 47 milliarder koruuninik akeqarsimasutut naatsorsorneqarpoq. Nanortalimmi anorisaatinik marlunnik imaattunik, tassa innaallagissamut pilersuinermi tapertaasinnaasunik pilersitsinissaq Nukissiorfiit periarfissaasoraat. Nukissiorfiillu nunaminertamik taakkununnga atorneqartussamik Kommune Kujallermut qinnuteqaataa kommunalbestyrelsip ippassaq akuersissutigaa. Anorisaatiliornissarlumi kommunalbestyrelsimi sinniisussatut ilaasortap Nanortalimmeersup isumassarsiatsialaasoraa. Nanortalik avannamik anorlariuttuummat anorisaatinik meterinik 100-nik portutigisunik pilersitsisoqarsinnaanera Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi sinniisussatut ilaasortap Nanortalimmeersup pissusissamisoorsoraa. Anorisaatiliorfissaqqeqaaq anoraaluularnermit. Anorisaatit pinngortitamut mingutsitsineq ajormata isumassarsiatsialaasorineqarput. Isumassarsiatsialaavoq. Alutornassaqaat aamma neriuppunga iluaqutaasut arlaatigut. Pinngortitamullu mingutsitsinnginnerit taakkua isumalluarnarput. Anorisaatit uku Savalimmiuni atorneqalersimasut assiginik siullermik marlunnik misileraalluni pilersitsoqarnissaa Nukissiorfiit pilersaarutaasa ilagaat. Anorisaatit pilersaarutigineqartut marluk Nanortalimmi nunaminertami uani inissinneqarnissaat periarfissaasoq Nukissiorfinniit qinnuteqaatigineqarsimammat Kommune Kujallermi tusarniaanerit ingerlanneqaqqammerput. Titartagartaat nassuiaatitaallu ilanngullugit tusarniaassutigineqareermata periarfissat Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat ippassaq akuersissutigaat. Tassa taamaappoq, nuannisseqaat alutornasseqaat. Aamma inissisimaffissaa ungasikuluunnginnami illoqarfimmi qanittuaraagami alutornasseqaat. Anorisaatit innaallagissamik pilersuinermi avatangiisinut mingutsitsisuunngimmata atorluarneqarsinnaanerat Nukissiorfiit nunaminertamik qinnuteqarnerminni tunngavilersuutaasa ilagaat. Piviusunngortinneqassasullu Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi sinniisussatut ataatsimeeqataasartup neriuutigaa. Tassa soorunami neriuutigaarput piviusunngussasut, avannaatungitsinniit Nukissiorfinni oqilisaatinik peqarrakkami aamma peqalernissarput kissaatiginaqaaq. Anorisaatinillu pilersaaruteqartoqarnera Nanortalimmiut ulluni makkunani aamma oqaluuseriteraarsimavaat. Alutorerpasippaat, ajorerpasinngilaat. Isumalluarfigerpasippaat aamma. Ja, kommunalbestyrelsimi sinniisuugama. Anorisaatit mikinerit misilinneqartussat Sisimiuni siorna aamma napparneqarsimapput. Isiginnaagassiaq Homo sapienne Paamiuni ullumi takutinneqartussaagaluarnera taamaatinneqartoq Nunatta Isiginnaartitsisarfianiit tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Qimappaannganngoq. Hajaqaloqarami. Portoriarlugu anissuuka. Niviaq Korneliussenip atuakkiaa tunngavigalugu isiginnaagassiaq Homo sapienne sinerissami illoqarfinni assigiinngitsuni upernaaq manna takutinneqareerpoq. Homo sapiennemilu isiginnaartitsisartut isiginnaagassiamilu suleqataasut Paamiunut ippassaq apuuttussaagaluarput. Ilulissanili putsernera pissutigalugu Paamiunut timmisartuussisussaq angumerisinnaasimanngilaat. Imalu isiginnaagassiornermi aqutsisoq Manasse Berthelsen allappoq: Tamatigut uggornartuaannarpoq isiginnaartitsinissami taamaatitsineq. Silali kisimi naalagaavoq. Isiginnaagassialli Homo sapiennep aappaagu isiginnaartitsissutigineqaqqinnissaa pilersaarutaareersoq ilanngullugu ilisimatitsissutigaa. Ukioq mannalu tikinngisat ilaatigut Tunu aamma Avannaa isiginnaartitsiartorfigineqarumaartut isiginnaagassiornermi aqutsisoq ilisimatitsivoq. Homo sapienne Maniitsumi atuarfiup aulaani arfininngorpat sapaatiuppallu takutinneqassaaq. Maniitsumeereerunillu Sisimiunut isiginnaartitsiartornissaat pilersaarutaavoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, nutaarsiassaatigullu allat knr.gl-imi aamma atuarsinnaavatit. Nittartakkatsinni Qanorooq Radioavisilu aallakaateriikkat aamma alakkarneqarsinnaapput. Folketingimut qinersinissamut TV-kkut ippassaq oqallitsitsinerit takusimanngikkukkit nittartakkatsinnittaaq isiginnaarnissaanut aamma periarfissaqarputit. Unnussiorluarisi.